Besok aja, ini jangan. Kuat banget. Emang sakit rasanya, tambah pinjol di timpali imus. Yang bedengan oi bujang dua, ngintikan gadis badan dua. Kalah dengan oi bujang dua, ngintikan gadis badan dua. Oh, ini surut sini nih. Udah, aku ni ke nanggok, udah. Chan, disyuting, Chan. Tadi nangis nak nanggoknya asasen. Jangan kemancing. Vanessa, cek balik, cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Nda. Ade angkan masih nak lesu. Metu hepuk nak ade padi. Marak gadis muda lah kunjung, pantaslah saja gadis pelari. Marak gadis muda lah kunjung, pantaslah saja gadis pelari. Ari nak apa? Kita ni mesiar. Aduh, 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 aduh. Tergantung lu buat lagu. Mak mana tak bisa. Jangan lupa. Apa yang aku turun ini dia kasih dulu dia. Aku turun ini nang ngayon. Banyak weh. Nah. Ini dapat tu. Ngebut kita tu. Kita selfie. Muka ada kayu je. Laban mengamen depan. Asak terlebih banyak duit. Kai Ana, Kai, para ibu iyo bae. Kau ke mana pula? Keliling sana landok-landok. Ca, sana bae, Ca, para ibu iyo bae, Ca. Kalau weh, jumbo ya. sawah, kepala sawah. Melilit si beban burung. Sangkan katelah bujang, lajulah burung barang tergantung. Sangkan katelah bujang, lajulah burung barang tergantung. Kai, Kai, para cabai. Anak kamu? Itu. Oh, ya Allah. Lah nangis. Itu. Jangan. Jangan dengar salah tanggapan. Kai, balik yuk. Mara iya, siap, balik, balik. Siap, siap. Ayo. Aduh, Mamak. Aduh, Mamak. Dan inilah gulehan nanggok tadi. Ini nah, kawan. Iwak, eh. Iwak, wah. Iwak. Ih, iwak. Iwak. Nah, gulehan nanggok tadi. Ikan guan. Ikan guan. Ih, ikan guan. Nah, nah, nah. Lagi, lagi. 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 Kira kecak igo ikan tu, kecak ikan. Guan. Hoi. Banyak ya, cik, babak. Iya. Udang. Wah, terus sampai tengah gana tu. Nah, inilah pengulehan. Liling. Nah, nanggok tadi liling. Wah, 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 wah. Wah, wah. Liling. Udang. Ikan. Udang. Udang. Wah, wah. Ih, sampai tu keluar. Ih. Udang.